Men ij bwebwenato kake kiiō, itōn kake in ej kōn ilo Ṃajeḷ in, kōn men in wa kab kōn aorōk eo an. Ekwe, eñin ij jino bwebwenato kake kiiō. Ekwe, aorōk in wa ekar ḷapḷọk, ḷapḷọk, eṃṃan. Kōnke, inaaj ṃokta kwaḷọk wāween ko unin aorōk. Ejaje bōd. Ejaje piọ. Ejaje ba jabdewōt men ko men in kabbweer. Aet, ñe kar armej in ear jiroñ kōj im ba, kwe ṇe kōrmej. Ear eṃōj, wa, unin ad maroñ itoitak jān jikin ñan jikin, wa. Innām aorōk eo an kōnke ejaje, ejaje aorōk men ko raar apañ ippaṃ renaaj tōprak. Ekwe, ilo wāween inaaj bōk im kōllaajrak wāween men in wa. Jinointa, ej ba wa kuk wa. Wa kuk wa. Kōnke ilo raan ko, ñe jejjab ri juon wōt, a jiṃor ippān doon kōn kōṃṃane juon wa, eban tōprak. Innām, ilo raan ko eban kōṃṃan wa, kōnke ejjeḷọk māāl kein jerbal ko. A men kein eñin wa, kwōj aikuj in kōṃṃane juon wa, kwōj aikuj kōmij wōkar en. Ilo māāl, ekanooj men jerbal ko reppen. Jej aikuj in. En armej ro relōñ ilo juon baaṃle eo, ilo irooj eo tok in kōṃṃan wa raan ko. Ekwe kiiō, men in wa, wa kuk wa. Unin an wa, juon wa, kōnke juon jar jiṃor. Juon jar jiṃor ñan e im kōṃṃane im tōprak. Wa jiṃor, ejjab wa ṃoot, ak bar wa eo. Juon raan kwōj ba wa ṃoot, bwe kwaar kōṃṃane, a juon raan in ear itok, kwōnaaj letok ñan ña, kōnke wa kuk, wa jiṃor. Kiiō eñin ej ba, kwōn jab āinwōt jeik ilo jān wa kein, bwe iran mour ko kein. Āinwōt ba, ñe kwōj itok lo aō kōṃṃane juon ilo raan ko, raan ko ej kajin kōn ino, kwōj jab āinwōt jeik ilo. Ñe kwōj itok lo aō kōṃṃane, eutiej, kwōn tōn bōk juon kōṇaan ruo. Bwe kōnke juon raan kwōnaaj aikuji. Juon raan kwōj ba waō, ak wa jiṃor, kwōban in. Im ejjab wa wōt, a waan aolep. Kiiō, juon in, juon eo. Eñin eo ej ba, waan itōn kōj. Ta in waan itōn kōj? Jej ba im bar ḷe waan ta ṇe ḷe, ekwe waan itok ñan, ejjab itok ñan jabdewōt, ak itok ñan ijo armej ro rej pād. Eaikuji kwe im ña im bar ro jet. Waan itōn kōj? Waan tōḷer. Waan naan in ba waan tōḷer. Ñe kar ña eo Jennare wa eo an, koṃ jañin kar lo e. Ak rej ba, wa eo an Jennare eṃoottok iaad. Kiiō renaaj ba, bwe unin Jennare ḷe ma. Unin Jennare ke jej jañin jeḷā ke jeṇ, ak ke jej jeḷā ke juon iṃaan wa. Ekwe, waan tōḷer, koṃ, etan eo etaṃ rej jañin lo e. Ak kōn wōt wa eṇ, waan tōḷer. Etaṃ ej pād ilo iṃōn, jebōd eo armej otemjej, waan Jennare, waan Jennare, ḷōbrak, wāween wa, ḷōbrak, nana pin, nana pin. Ekwe, ta, kōm ar ṃōj ḷōñ nana pin, ta ḷōbrak nana pin, eñin. Bwe ear pād ilo Chicago. Ekwe kiiō, wa koba. Itok ñan men in ko wa koba. Juon eo kwō pād ioon juon wōd ejjeḷọk kain. A ejaje ibuj. Ak ñe ewōr wa koba, ekwe, eñin wa koba. Aelōñ in Jālwōj, ejjeḷọk ṃōñā ewōr jejjo eo, ṃōttan mālōtlōt jikin. Ak kōmij juon ṃōñā me ejjab jet bwe ejjeḷọk. Ak kōnke wa eṇ ear pād ioon eo ewōr ṃōttan mālōtlōt. Bwe ñan ta eñin. Men eṇ, me eṇ bok im ṇa men in. Ta in. Ta in wōt, ke bar wōt, a ej kōrā ṃōñā me, ekwe kōnke wa koba, ejjab bōktok ta. Ekiekij iien ebōktok, ekiekij iien ebōktok. Aolep kōn men kein, ejjeḷọk iien enaaj wōr, kōnke ewōr wa. Etan men ṇe wa koba. Kiiō bar ta koṃij kōṇaan. Bwe in bar ba. Ke aolep men kein ke raar ippān, renaaj wōr tōprak, kōnke wa. Wa, ekanooj in jej ba, wa ṃaḷaḷ, ak ejaje bōd. Ak armej raṇ ej kōjatdikdik roñoul, ej reban kōṃṃan ṇe juon wa, reban, renaaj ba rebi wa, rema wa, etan men ko renaaj ba. Ak wa eṇ ejaje ba. Ekwe, jen baj kōḷmānḷọkjeṇ in, ejjab bwijin.